Reyliangmei khou, taw aniu tuang leader nunc rui sa kei kanmei guay, taw sa dat nimei guay, system thinking lens khou rui na kakhanlou o twmei hei ai nangniw ta salou rey ni e. System thinking lens khou ra. System tw bammei hei tabui cho tiki, thai gay khang Mahindra kai rui na Bolero gari kasiam patmei ta system makhat the. Mei tuang system khou tei, zat biat thu driver rui na ni mei twn tei pedal khou tei, zat biat naimei tei accelerator twna kau e, mazaymei tei rui brake twna kau e, katin bai biatmei tei rui na clutch kau e. That is a system. Mei system tei interconnected sw na, gari lungc khou ta ni, nang brake kapan ra pa ganv khou mathang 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 system connect sw nga laki gari ta tei tiding tuang tana. Clutch tei ni ra pa ganv khou gear shift sw ra ni, accelerator tei ni ra pa ganv khou mathang mathang system ta interconnected sw nga laki engine khou kaina kahi lana gari ta thui ran thau tuang thena. That's how system works, right? Mei system tei, nangniw gari thau nimei kaguay khat sin sw kalai ta nuh mak khe doi. Nangniw gari asei hei khou aloumei khou guang kariu bammei student guay lat dim lana, Bolero thu, mazaymei pedal tei ni ba khou gari ding hamei. Accelerator tei ni ra bo ding hang doi na, agi na majority rui ngamna pat thau rap ti tho. Gari ding zat pui zau. Ni, kazaeng tu, that is already built that way. Mei thai thalou doi. That is already built that way. Mei thiak ti sw khang build swlou tang tuang thena Mahindra ti doi. Mei kum rap rap na, mei kandi, aniu Christian mei gangsai tei, Ravguangc rui na damcloumei hei, universe, planet, ecosystem, kaguay ni hei Ravguangc rui system makhat bangc khou damclou tang the. And you cannot deny that. You cannot change that again. Hei system thinking lens khou rui zauc khou nimei thiak the ya. Ni, nang kalai ta nuh tam the. Example khang sa pa ganv khou, society khou, human society khou, lungc nimei thiak ni Ravguangc rui damclou tang thena. Laigang khou nangniw ta ai rui na, thank you so much, tan sana kaipat ti ra pa ganv khou, nangniw zauzian puni, neihla puni bo. Neihla puni. That is the system. System di the ta. Ravguangc rui na inbuilt swlou kamei system di the ta. Kaipat tina thuanc ku the sa pa ka zauzian di he sai ti tu, number khat ga tingkhang di tha. Hamei sai ti neihla pi ta di na. Kazaeng tu Ravguangc tuang system khou tu thuanc ku the tan sa pa ganv khou neihla pi ta thena. That is the system. We cannot change that. Mei kum rap rap na, aniu tuang society khou corruption sw pui ganv khou, nangniw tuang society tei lagay la lungna khat khat ta swluai sw tianna kapluai bam pun thi dai. That is also another system. You cannot deny. Corruption swna lungc bam tina lungc gay pun doi, zu zu pun doi, sa ta nuh mak khe. System thinking tuang lens khou rui zauc khou ra pa ganv khou thu, how tu how zangna lungc e thei mei kandi ti thu, agay agi swluai sw tianna ho, ho bam kan tuang di the. Sai Manipur khou pa bammei ku thi doi, sai India khou pa bammei ku thi doi. If you want to see much more such kind of situation, look at the African countries. They are the most corrupted countries in the world, and the kind of situation they are facing today is horrible. Kazaeng tu system thinking tuang lens khou rui zauc khou bu khou corruption twmei tu tabui nungc sing gay dam mak khe na. Ni, compromise swmei, how tumei hei nunc guay hei nuh mak khe twmei ta, nangniw career option kapa ni pi ganv khou, nangniw mei ti kakhan rey o. Sa bammei guay hei system thinking lens khou taw example khat kanei ai saloumei luan khou rui na zauclou o twmei hei ai sa ni e. Nangniw hei zumei guang bammei guay hei, mei sw dut tu ri tu thei, success sw dut tu ri tu thei, aniu tuang society ha, kandihmei rui thaylou kani ti the. Kandih khou kalu bung bung kani ti the doi. Nangniw sai khou guang dung bammei guay hei success sw dut tu ri tu thei, sai Mary Kom, Kommei na, ganv khat na pui rui na boxing diang parap tu tiki kandihmei guay thay bam ding e. Ganv khat na kathi kumei sini. Sai nangniw khou dung bammei guay hei mei sw dut tu ri tu thei, huge change aniu kandih khou phungc guang ngam pan the twmei hei nangniw khou responsibility tei ai sei nangniw khou fix swlou ni e. You are the future of our society. Nangniw hei azaeng rui na aniu tuang society tuang future the, nangniw baanc khou nai the. Peyna thuanc khou e, Noney tuang saeng kanmei tuang weather khou nangniw lung gutna dungc chuina dungcna bammei ga howna nangniw ta thuanc khou the. Salou rey nimei ha, in any career option nangniw rila ni bi ganv khou atau khatni guang damei generation khou demand kau liang nimei tuang quality hei tabui cho tiki good human being, good human being, be reminded. Maansei meic gaymei twmei ta ta, tau akhatni guang damei zuk khou demand kau puni the. Meic gaymei good human being tw bammei hei lwmnumei, how tu how zaeng makmei, sara makmei, chuzaenghmei, lungniammei, trustworthy ni, mei maansei tei, mei tei demand kau liang puni the. Kazaeng thu, baihmei ta lam guay khou thu artificial intelligence, technology hei guay rui assist sw pan thena. For example, sei mei kai di dawmei khou hei car kasiammei tuang factory nai bi ganv khou, car taanv same kind of thing repeatedly taanvmei za guay tei thu mechanize sw dut, artificial intelligence rui na sw dut kani tei thena. Mei hei kumna phungc pat laki, car hei kum sw la fix sw dat khang mathangc khou, mei lou dat khang mathangc khou, nut lei gu dat khang mathangc khou, kum sw dat khang mathangc khou, thuipi dat khang mathangc khou, rang kap dat khang mei zaat guay tei thu kazaat khatna taanv tan tanmei za guay tei thu mechanize sw dut thena taw. Kummei ki, mei twn tei quality assurance khang suai makna dungcna laptop khou, computer khou dungc la twna suai mak khang twna kaganv sana nim bam nimei maansei tei thu lwmnumei maansei kage naina. Dai, kumna suna sinu hita, am pang sw swlou luai diki twmei za ta demand nai dan tum ki, taw zuk khou, mei maansei lwmnu dai, mei maansei hei meic gay dai, mei maansei how tu how zaengmei lungning mak dai, you are welcome tw thau pan de. Company daihmei guay, siansinmei guay, nangniw ta demand nai puni twmei tei, ai nangniw khou mei tuang quality tei salou rey ni e. Sei sini, nangniw taw zauc ti thu, lairik cham khou sa tini, uza hei, taw ganv thu meic gaymei uza thi kage naimei. Kazaeng thu nangniw ta lairik cham duanglou khang thu Google khou nai thi, YouTube khou nai thi, ChatGPT, artificial intelligence nai thi. You ask whatever question you ask, it is there. Subject lam khou thu nai thi. Kummei ki, nangniw ta social moral values, taw sa bammei lam khou, guide swlou nimei, direct swlou ngammei uza tei demand nai bam tuang ta ni. Kazaeng thu technology rui baihmei guay thu support sw ngam pan the tw tuang e. Mei tei nangniw kakhan kadailou tho. Baihmei luan khat sa towlou dat nimei ruina, nangniw career option kapa ni bi ganv khou, Jack Ma twmei pu rui samei kumna, look at the problem. If there is a problem, there is an opportunity. Dai, problem nai naimei twn ta opportunity nai thi. Kumtina, nangniw tuang society khou, aniu tuang society khou nai bammei problem kaguay ta zauc tho. Kummei tui tei nangniw tuang career option pang khou tinai the twna ai salou ni e. Sei hei, example khang sana, aniu tuang kandih hei South East tuang corridor khou lungc bammei na, Chinamei tuang border sw bam the, taw Myanmar tuang border sw bam the, Bhutan, Nepal border sw bam the, aniu khou hei international country pangu, Bangladesh lungc kaning bam the aniu daeng khou a. South East Asia tuang corridor the aniu ha. Mei kummei tuang geographic blessing aniu khou nai e. North East hei one of the biodiversity hotspot in the world ni. Kumna climate change luan khou, tabui tabui luan khou, taw zuk khou hei, mei twn hei potential daina nai the twmei bam the aniu lungc bammei bam ha. Kummei cho tiki, aniu Ruangmei na nunc, Zeliangrongmei na nunc, Tamenglong district, Noney district khou bammei guay, China thu talana khat se lingguan landaeng ta bam mak tuang, Thailand talana lingguan landaengmei mak tuang. Aniu ha, nai bammei regional potential, geographic potential tei laa thay makna bam e aniu khou ha. That is one of the problem. Aniu tuang society khou underground tuang, armed groups tuang problem peyna naina bam e. Mei tei hei takumna tin tunlou khou tu lwmnumei azu gut la twna, armed groups khou tini lai gut thau khou mei gut bammei ta, gutna bammei ta influence sw la twna solution katumna la panna aniu nimei rammei kandih kumna chuzaengna lungc nu pu la dai. That is another opportunity. Politics. What kind of politics we are facing? Asei aniu kandih khou tu bi politics tho. Aniu sw bam ya. Mei tuang politics ta ti kalai kha. You can become a politician. Kamei ki lwmnuhmei, how tu makmei, lat chang samei, taanv chang taanvmei politician sw khang si. You can become bureaucrats. Asei hei aniu tuang chana puna khou zauc pa ganv khou taimei kanei. Kuki-Zo guay thu tingkum pum UPSC exam hei tha pa bam ding the. Ni, aniu Ruangmei tha pa ta thay mak bam the, Zeliangrongmei guay ha. Nangniw tha pa ngam de. Seiluan kan tho nangniw sw ni e, tu tha. Baihmei tuang khaloumei khat chi mak che. Nangniw rana si ngam nuhmei zuk di the tau sw do. Kazaeng tu kala tu sa kamei Google, YouTube, artificial intelligence khou rui na any book you want to read, Amazon khou order sw ra phang ra phang ra pui zuk di thina chi. Nangniw karam ran ti mang de, karam ran rap tu ta, asei nangniw guang mi mei azu tu gay chu, maybe more, nearly thousands ni. Hei zumei pang gou ha, tingkum pum tha pa bam nu thine. Tingkum tha pa bam tua. Kazaeng tu mei ti sinsw lana, chirit, chirit, chirit na ram khat tuang society khou naimei problem ti solve sw khang twna karam ti mana chi aniu ha. Sian tan khang sw rei riu doi. Sian le mansei rui nang ta lei zuan khang sw ni nai. Aniu tuang career option kapa ni bi ganv khou ta. Mei kumna, aniu khou mathang mathang kumna zauc kei bi ganv khou, bureaucrat sw ni nai, sw o, kummei cho tiki, how tu mei sw mak khang, society ti kalaimei, kandih kasiam kalaimei. Singapore ra bammei ha, city state dei, thiam hakmei bam di doi. Kummei cho tiki, ganv khat pu, leader akhat gaymei cha pura bi ganv khou. Mei kalau namei Singapore ta tei, kandih khou developed country akhat khang kasiam lou ngam di na chi. Thei ni, ate nangniw baan khou nai na. Aniu kandih ta mei kumna kasiam palou ni. Mei kasiam palou nimei khou thau. Meic changmei politician, meic changmei bureaucrat, ni, meic changmei social worker, cha pat pi nai. How tu how zang makmei, lwmnuhmei cha pat pi nai. Mei di kasiam pa khang the. Asei hei, aniu khou zang mak e, dui bottle ni. Mei dui bottle hei Lungmei khou tuang dai. Hei ya, Lungmei khou tuang khalak ni. Thow ram thu tuang cho. Imphal. Noney kanei Tamenglong district khou hei dui thuak daic liangmei naimei district di hi doi. Manipur khou. You start from Apin the, Aga the, Alang the, Ahu the, Makhu the, Jiri thuak the. Dui thuak daic liangmei naimei district rui na, tukumna mei dui thuak Imphal tu kaina zu na zang bam tua. Hei khou sian ti ta di ha. Nang ramei dui zang ti theina cho. No! Tabui zaeng khou rui sian tina Imphal tu kai zila ma tuang sw nai a. This is the problem we are facing. Mei ta, you can change. Doi, aniu dui phungc kai hanna zuan ni tuang thina. Train pa bam the taw a. Ni, asei hei forest, payment for ecosystem services kummei pa bam the. Hei guay tei thu ai kupna sa lak khe. How do you manage your forest? How do you manage your other natural resources? Nangniw rui lungcbinna bammei thau. Thau nai twmei thaymei guay banzay thau zau. Aniu kandih khou thau lungcbin bammei twmei guay. Wow, only two, three. See? Iraq le Iran khou thau nai twmei guay banzay thau lou zau. Oi, rammei guay hei kum tina dai, banzay thau ni twmei ni thay sang lam mana ni. Ya. Iraq le Iran khou thau nai twmei thay mak da. Thay di banzay thau lou ze kumna zang. Lwm lang na ni. Aniu hei Iraq le Iran tu thau nai twmei tu thay tua. Tamenglong le Noney khou thau lungcbin bammei mei thay mak tuang si. That's our problem. Kala tu ai sa bammei ta, where there is a problem, there is opportunity. Ai sa kamei ti doi. Mei thau ha, ai sentence khatna saloumei, make note of it. Refinery khat. Tingmei khat khou 50,000 Shaktiman trip crude oil refine sw ngammei capacity na naimei refinery rui na every day refine sw kei bi ganv khou. Aniu lungcbin bammei thau hei 42 years tu refine sw khang nai e sa tuang. Kai tu kakhan ta thu niw doi. Mei sentence ta. A elaborate sw dam mak sini doi. Trillion dollars worth. Khou nai bammei thau ha. Ti aniu. Nangniw alau nunc thau lungcbin bammei thaymei sa ti mei rammei ta zuangmei la pan di sini tau. Kum khang kamei tha, sa la ta pan ding the. Aniu tuang leader nunc guay tabui NOC ti dulouna lagai chui tha aniu. Katumna thek thu nangniw alau nunc dai thau pho lak ka du. Tau tabui khang NOC ti bam tuang. La numei tan thinglou tana tau pending sw bam tuang ni te dai. Nangniw rui kasiam dang te mei ta. Mei thau ti la paro. Piu pan de aniu ne kamei ki tho. Aniu khang gang liangmei thiak khou piu o pla chi. Mei tei nangniw tuang career option thena ai tu sa ni tuang. Dai. Mei kumna agri enterprise. Sai hei Mar mei nunc, Mar Khulen khou bammei nunc. Pineapple hei Dubai khou export sw ta bam thine. Lungmei khou tuang kihom ni tu gay di ne. Tabui zaeng khou rui export sw mak bam tuang. Export license la tu. Sai ha lunggaymei nunc. Crore ringu ti sini, apanty hei zai sangloumei ni ti tu tii puni. Ta bammei lunggaymei peyna nai. Mei nunc tei, aniu khou nai bammei original, natural swmei tak tu gay tei tu ni bammei na. Sa nuang, kg khat khou laa khat khang lu bammei, mei rammei. Aniu tuang kihom tei tu ni bammei. Aniu tuang ganriak tei tu ni bammei. Aniu tuang thun tu ni bammei. India khou hei China kanei, China, Thailand, Vietnam khou ruina bamboo shoot hei import sw bammei na tau. Five star hotel, three star hotel nunc guay kha. Lungmei khou thun padik nai ni. Tukumhmei zaeng khou ruina Delhi khou phungc guna zuan nuh mak bam tuang. Food processing khou ta sw ti mana si aniu guay. That is your career option. Ai rui salou nimei thu doi. Aniu khou naimei natural resource doi. How can you add value to it? How can you export that? Earn money. Kumna sw o, mei luan khou tei kakhan no twna ai thu nangniw khou kumna salou ni tuang e. Mei kumna zauc kei baganv khou sai hei education. Sai school nai bammei guay ai thu karian bam tuang the. Education hub sw khang nuh mak ge na. Ravguangc ruina thinglou tuang khat si mak ge. Climate khou sai khou tu tina changmei doi, kamei ki tina karumei, aniu bam khou chumei bam peyna nai de. Comparatively Noney hei Delhi le compare sw ti tu tina gaymei de. Ni, aniu khou naimei weather, climate hei Delhi tu phungc ta nina khat si phungc ta da nuh mak khe doi. Rav ruina aniu khang tiiloumei climate, weather tei aniu tuang di thina. Kamei bam khou tei kalai da nuh mak khe na. Mei bam khou tei, lairik cham khang ta zuangmei na nunc pat ni di na. Chuzaenghmei phungc guanglou e tui tha. Arm culture hei maan kei e tui tha. 1.4 billion population nai thine India khou a. Alau khat si student ga dam mak khe ne. Mei tei nangniw dai thau pui ganv khou aniu tuang education institution guay hei national level, international level khou quality tei zay ku thu. Kumla twna sian kanei knowledge tei drain sw guang han da khang si. Sai tu mei rammei khou na na tat bam de aniu ha. Dai. Kumla twna nangniw khou ai challenge lou nimei hei alau nunc guay khou. Nangniw lairik chamna, meic ram ta hei lairik cham thau ta, nangniw rui khanmei class 10 khou pass sw ta Imphal ku ta khang hei the. Nangniw lungning ha ni. Khou ai thu ni nangpui nangpu ta ningai swna ai thu Imphal khou 12 luai ti tu Delhi cham dang de college thu. Ta du khit, ta du khit khit khang kakhan tu. Hei ku meic tang e ti thu foreign ta kha. Foreign ta mei ni gay thuaimei mata khat tu kuay ta nu de tiki ga hei mei doi. Atuang experience khou thu ai country ruh hianna thu tat the. Andi khou dai thaumei tuang block guay khatni tatlou the, America khou, Europe khou, Japan, China, Korea, Thailand tat the. Ta saeng khit, meic lam si khit, si khit si khit na han guang tu tuang the ai. Ni, kazaeng tu introduce sw thau rap khou doi. Hi, I'm Dimguang, I'm Rongmei, I'm from India. You doesn't look like Indian. Tw thau rap ni. No, I am from Indian. You look at my, huh? You know Manipur? No. You know Noney? No. You know Rongmei? No. Tek tho. Guang han na kan the aram tho. Guang lana sap chana sw thau puni. Mei tang khou rui thay puni, kadihlou duna ai guang da tuang the tau a. Ni, ta saeng khe mei lam, ta si khe mei lam, ta si khe. Nang rammei Ruangmei za ta ni mei thay ma. Tau hei Koreamei le Japanmei tu, I am Japanese. Wow, I like Japan. Ti, mei rammei tu. Koreamei na khat rui na thau ding na, se US, tau US khou tu bi ya, AGT ni, AGT. Pat ding rap. I'm from South Korea. Wow, I like South Korea. I would love to go there. Si. Ndi Koreamei sw gay ding e. Introduce ni sw gay ding e. Aniu tu Ruangmei, ha? Noney, ha? Atu introduce ni sw dat zi ta. Am tina, nangniw ta ai challenge lou nimei thu. Nangniw tuang career option ta bammei khou, Noney district, Tamenglong district hei Switzerland kasiam bai khang. Kasiammei tei nangniw tuang career option the. Sambat banmei khou tat khang, tat khang tu ta rui thu. Nang kandih kasiam khang. Ramdui tuang zaeng, rampou rampei tuang zaeng, lagei bammei tei tikalailou khang. Duk aga thuak suzin suza bammei guay tei kasiam tunlou khang. Thingdau zinza bammei guay tei kasiam tinglou khang. Your career option. Ai rui salou nimei tu. Mi nai tei, Rongmei, wow, I love Rongmei people. Tu thau pan di mi tang ti tu. Noney, wow, I like Noney. I would love to go there. Kaling khou tu kagay di ne, Sailuanna ha, Tazei school khou ta. Tazuangmei gan patei pung ta ai duang pat tuang. Tazuangmei na launa khat, tingkum 6 chanei mei na khat laizuan pat tuang si kapui thei. Hei puna ha, tabut, pebbles di thuak khou naimei, pebbles piang piangmei ta aniu langang loumei se nai ten si. Kaina khuay ra. Tana kazum bam tuang, arina fridge lan pana, come on, come and choose whatever you like. Take drinks, anything you want. Ai fridge lan pat tiki, kaba lou pi bam thai mana, tabut ti kazum tan tan bam tuang si. No, he throw away the stone. Tiki, no, bam tuang. I'm going to paint something on this stone. So precious. Si. Tazuangmei khang aniu khou naimei tabut hei charin pi ram gay dui. Nangniw rui tu tazuangmei ram na ran tani bam tuang. Na space ti na pazauc rap tu rap tiki, wow, I like this space. Tana kapui rui samei ha, when my child reach class 6, I'm going to send him here. Tu tak kati. Pat chang ni, pat chang lang ni tu thaymei hei dui tiki. Kadihlou tu tak kati dui. Aniu bam khou guang de, kaniw khang tu nungai tuang thi. Aniu khou naimei tuang puan dui, aniu khou naimei tuang forest kaguay tei de. Hei guay hei, nangniw tuang career option the, nangniw hei, mei guay hei ti kalai khang the. Sai conflict naina bammei, lagei lalungna bammei guay hei. These are all your career option. Mei khou nangniw tan chuina tan ni thai, nangniw ta mansei laizuan puni, nangniw ta sian laizuan pan the. Doi. Aniu kandih hei, Switzerland kasiam bailou bi ganv khou, South Korea kasiam bailou bi ganv khou. Sian lungc guang puni, mansei lungc guang puni, nangniw ni lungc gay pan de. Nangniw tatna sian kate kapaeng thu lak khat lang nei, lak thum bu khou tan bam tu, lungc gay zan tu hamhmei doi. Nang kandih kasiam tunlou mak san. Hei le kazauhna, soft skills twna sa bammei, aniu tuang leader nunc guay rui nangniw khou salou duni na sa bammei, rambaihmei hamh e tiki, this is interpersonal relation. Nangniw tuang values le kazauh la twna, how do you interact with one of you as a society ni? Mei tei, theories peyna nai tiki, mei tei gayna sa lak khe, number 1 khou communication skills.